苏州美食家侯岳峰老师，搿个白叔叔来了啦，现在蛮有名气的啊，还是伲苏州个民间美食家，勿单单会得吃，外加还会得自家动手烧。那么今朝辣节目里向呢，为伲观众介绍点特色菜、时令菜。不过最近一向了，搿个老伯伯倒是勿看见哉，俚落搭去呢？告诉大家，俚辣录制伲民生在线国庆特别节目《苏州小吃七月六》，忙得了不亦乐乎，而且勿是俚一个子辣忙，伲还搭俚配备一个美女，搿位美女大家对俚还勿陌生个。观众朋友，大家好！国庆节到哉，那么利用搿个7天小长假出来走走看看，蛮开心个。我现在就是辣辣该搭平江路浪向，搭大家一道来走走看看。那么今朝呢，勿是我一家头来白相，今朝伲要请一位伲苏州个美食家，侯老师。 哎哟，侯老师，哎哟，你好，你好，有有有有。侯老师。哎，今朝有排队哉。 排队，排队。 哎，我电视里看着啊，你评上吴语新主播个冠军哇，恭喜恭喜啊！ 谢谢谢谢谢谢，侯老师啊，我电视里还是辣看你。 啊，是啦。 侬辣搭大家介绍各种各样的小菜， 对个。 烧得好看得不得了。 啊，是啊。 那么今朝阿是也要带我去看人家烧小菜，还是吃小菜？ 不是，不是，不是，不是。 啊。 今朝的呢，因为最近两日中秋节啊，吃得大鱼大肉忒结棍哉。 对，对。 那么伲空闲辰光呢，到伲该搭的大街小巷呢，来寻点苏州最最好吃个小吃。 哦，带我去寻小吃。 哎，侬欢喜？ 侯老师灵个。 啊，是啊。 因为伲苏州个大街小巷啦，既然有美丽个传说，那么还有交交关关美丽个小吃。那么侬领仔我，搭伲个观众朋友一道一道去拿伊寻出来。 好个，好个，好个，好个。 啊。 我伲开始。 对，对，对。 小红娘啊，门首来 苏州小吃种类繁多，藏在深巷难以捉摸。如今请来高手点拨，一样一样给您来说。老韩小路是走街串巷，第一站来到了平花桥头，这里最出名的小吃是哪一样呢？ 今朝的呢，我来介绍一只烧卖。 哦。 那么搿个烧卖呢，伊有两只品种，一只是糯米烧卖，一只是鲜肉烧卖。 哦。 哎，那么糯米烧卖呢，过去辰光是吃饱，现在要吃好。对，对，对。过去辰光纯纯是糯米，现在呢糯米里向包肉末，啊，包香菇。 哦。 一道看似普通的糯米烧卖，因为融入了香菇的香、猪肉的鲜，立刻就变得滋味无穷。不仅如此，如花烧卖之所以出名，最大的奥秘就在于烧卖的皮子。 现在呢，里头都让狗烧卖的皮子。 哦，还有个烧卖皮子啊？ 哎。 哦，那看出来像荷叶边上有花边的。 哎，对，对，对。那么搿个里向有讲究的，每一张皮子呢，应该有24个盖。 哦。 搿24个盖呢，就说明有苏州搿个我们一年有24个节气。 用24个褶子来代表24个节气，这个烧卖的文化内涵真是不同凡响。除了馅料里面有味道，皮子上面有门道，如花烧卖的外架子也同样呱呱叫。 当中是美人腰，头浪多一只花，就像一个亭亭玉立个少女。 哦， 哎，有这样子的。哎，就像那样漂亮。 谢谢，谢谢，谢谢。所以那个烧卖叫如花烧卖。 哎，就像花上一朵。 顾名思义，像花这样一朵，对，对，是吧？ 对，对，对。 漂亮不漂亮，自己做来看。陆艳华决心亲自尝试一下。 拿手搞下。 哎呀。对，洗，要洗。要洗。 哦。 要转。 哦，转。咱们那个花边出不来哇。 哎，出得来个。 这个转。哦哟，哦哟，不来个。 还有来个，来个，没啊？ 啊？ 你刚刚第一次， 第一次看 看。这么好，蛮好嘞。哦哟，哦哟，哦哟。哎，搿个人肉搿样好吃的个。 哎，蛮好，蛮好。 哦，要搞得来是到自己的背那个呢，应该呢也24个褶。哎呀，那么我现在是弄不明白了，还是我你这个叫。 现在你带着九个里头结束了。 我也有。 哎。 现在不管几个褶了，烧卖进笼开蒸。刚刚讲鲜肉烧卖是7分钟到8分钟。 哦。 哎，那么你蒸的过程辰光上也太长。然后你如果说蒸的辰光短了，里向良心不熟， 对，对，对。 是不是？过去辰光有句闲话叫三分做台，七分笼浪。过去辰光做点心呢，两个师傅相当要紧，也可以说大师傅。一个呢叫做台浪师傅，就是专门做的；一个呢叫笼浪师傅，就是你做好之后呢，你拿得去蒸，拿得去煎，搿个叫笼浪。那么俚笃行家呢有句闲话，叫三分做台，七分笼浪。那么有这样一只故事，过去辰光呢，搿笼浪师傅呢，搭搿做台师傅闹矛盾。你做台师傅再能做得好，你笼浪向搭你稍微一点夹生，搭你蒸一蒸过，那么这搿只点心饭吃出来。 当然，这种夹生馒头的事情现在是很少发生了。不一会儿，我们的烧卖就出了笼，香喷喷、热腾腾，让人口水哒哒滴。正准备下筷的时候，老韩又有了新花样，说要来点醋。 第一只吃呢，吃了一个原汁原味，对，对。那么呢，现在第二只吃呢，可以蘸蘸醋，啊，一个是帮助消化，另外一个还增加食欲。 哎，搿是啊。我还是第一次听见吃烧卖蘸蘸醋的。 哎，对，对，对。 你看，这烧卖都快和大闸蟹一个待遇了，还要香醋来伺候。老韩告诉我们，这苏州的烧卖不仅老百姓爱吃，就连外国的元首也是青睐有加。 俚当年西哈努克亲王到苏州来，等于也点吃苏州个鲜，搿是烧卖，而且也吃些点心。 哎，西哈努克亲王是我晓得个，还是个美食家呀。 对个，对个。 但你中国来都该喊个吃。 哎，你要是说上去，我各个省市侪对的，对的。 对对对。 好个物事也吃得多哉，但是倷晓得苏州个小点心对勿啦？所以辣苏州外地呢，也做个烧卖不离巧。 老韩对烧麦研究得够深，但有一个问题一直没办法回答，那就是烧麦，烧麦到底是个什么意思？我们只能请来吴文化专家叶正廷老师。 那么烧卖，烧卖嘛，就是一面做，一面卖，一面吃，就烧卖，烧卖，一面来烧，一面来卖，一面来吃，就烧卖。哎。 弄明白了烧麦的得名，这期的节目也到此结束。民生在线记者报道。 哎，苏州美食家韩岳峰老师，搿个白松松来来了，现在蛮有名气的啊，还是伲苏州个民间美食家，勿单单会得吃，外加还会得自家动手烧。那么今朝辣节目里向呢，为伲观众介绍点特色菜、时令菜。不过最近一想了，搿个老伯伯倒是勿看见哉，俚落搭去呢？告诉大家，俚辣六周年民生在线国庆特别节目《苏州小吃》七月六，忙得来勿要弄，而且勿是俚一个子辣忙，伲还搭俚配备一个美女，搿位美女大家对俚还勿陌生个。观众朋友，大家好！国庆节到哉，那么利用搿个7天小长假出来走走看看，蛮开心个。我现在就是辣辣该搭平江路浪向，搭大家一道来走走看看。那么今朝呢，勿是我一家头来白相，今朝伲要请一位伲苏州个美食家，韩老师，哎，韩老 师，哎哟，你好，你好，韩老师。哎，今朝有排队哉。 排队。 哎，我电视里看着啊，倷评上吴语新主播个冠军哇，恭喜恭喜啊！谢 谢，谢谢。韩老师啊，我电视里还是辣看倷。 啊，是啦。 倷辣搭大家介绍各种各样个小菜。 对个。 烧得好看得不得了。 啊，是啊。 那么今朝阿是也要带我去看人家烧小菜，还是吃小菜？不 是，不是。 啊。 今朝的呢，因为最近两日中秋节啊，吃得大鱼大肉忒结棍哉。 对，对。 那么，伲空闲辰光呢，到伲搿搭点大街小巷呢，来寻点苏州最最好吃个小吃。 哦，带我去寻小吃。 哎，㑚欢喜？ 我来是灵感。 啊，是啊。 因为伲是苏州一个大街小巷了，非但有美丽个城市，那么还有交交关关美味个小吃。那么㑚领仔我，带伲个观众朋友一道一道去努力寻出来。 好个，好个，好个，好个。 啊。 哎，我伲开始。 对，对，对。 小红娘。啊，门首来望。 苏州小吃种类繁多，藏在深巷难以捉摸。如今请来高手点拨，一样一样给您来说。老韩小陆是走街串巷，第一站来到了平花桥头。 等一下，头浪多一只花，就像一个亭亭玉立个少女。 哦。 哎，就像蛮大漂亮。谢 谢，谢谢。所以埃个烧卖叫水花烧卖。 哎，就像花上一 顾名思义，像花这样一朵，对， 对，是吧？对，对，对。 漂亮不漂亮，自己做来看。陆艳华决心亲自尝试一下。 拿走大家。 哎呀。对，洗，要洗。 哦。 要转。 哦，转。咱们搿个花边出不来哇。哎，要 从边上。哎，出得来个。 这个展。哦，要过来个。 还有来个，妹啊。 啊。 你刚刚第一次看看。 第一次这么饱满好嘞。 哦哟，哦哟。还是很神，要给人家好运这个。 哎，妹啊，妹啊。 哦，要到得来，这到自己到背那个呢。应该呢，要24个褶。哎呀，那么我现在是弄不明白了，还是 我现在，现在你在这九个里头结束了。 我也有。 哎。 现在不管几个褶了，烧麦进笼开蒸。 刚刚这鲜肉烧卖是7分钟到8分钟。 哦。 哎，那么你蒸得过分辰光上也太长。然后你如果是蒸的辰光对那里向良心不足， 对，对，对。 是不是？过去辰光有句闲话叫三分做台，七分笼浪。过去辰光做点心呢，两个师傅相当要紧，也可以说大师傅。一个呢，叫做台浪师傅，就是专门做的；一个呢，叫笼浪师傅，就是你做好仔馒头，你拿得去蒸，拿得去煎，搿个叫笼浪。那么，俚笃行家呢，有句闲话，叫三分做台，七分笼浪。那么有这样一只故事，过去辰光呢，搿笼浪师傅呢，搭个做台师傅闹矛盾。你做台师傅再能做得好，你笼浪向搭那个稍微一点夹生，搭那蒸一蒸过，那么这搿只点心饭就是。 当然，这种夹生馒头的事情现在是很少发生了。不一会儿，我们的烧麦就出了笼，香喷喷、热腾腾，让人口水哒哒滴。正准备下筷的时候，老韩又有了新花样，说要来点醋。 第一只吃呢，吃了一个原汁原味，对，对。那么呢，现在第二只吃呢，可以蘸蘸醋。啊，一个是帮助消化，另外一个也增加食欲。 哎，搿个我还是第一次听见，吃烧卖蘸蘸醋的。 哎，对，对，对。你看，这烧麦都快和大闸蟹一个待遇了，还要香醋来伺候。老韩告诉我们，这苏州的烧麦不仅老百姓爱吃，这里最出名的小吃是哪一样呢？ 今朝头呢，我来介绍一只烧卖。 哦。 那么搿个烧卖呢，俚有两只品种，一只是糯米烧卖，一只是鲜肉烧卖。 哦。 哎，那么糯米烧卖呢，过去辰光是吃饱，现在要吃好。对，对，对。过去辰光纯纯是糯米，现在呢，糯米里向包肉末，啊，包香菇。 哦。 一道看似普通的糯米烧麦，因为融入了香菇的香、猪肉的鲜，立刻就变得滋味无穷。不仅如此，如花烧麦之所以出名，最大的奥秘就在于烧麦的皮子。 现在呢，俚笃辣擀烧卖的皮子。 哦，埃个烧卖皮子啊？ 哎。 哦，拿擀出来像荷叶边上有花边。 哎，对对对，那么搿个里向有讲究的，每一张皮子呢，应该有24个裥。 哦。 搿24个裥呢，就说明有苏州搿个我们一年有24个节气。 用24个褶子来代表24个节气，这个烧麦的文化内涵真是不同凡响。除了馅料里面有味道，皮子上面有门道，如花烧麦的外架子也 同样呱呱叫。当中是每日